Chandel District Chavang Sport hung thong hung tan, Sehao Vangkho len tu la. Zin le vei, a ku in, vei lut vei pung sul ko min. At pe a, khang so mai ki kong kong ta. Chun lo vin ki thang sing hen, mo lo vin ba sing hen lang. Hello, keima anchor Marina Tinkhanthim Haokip, nabonchauvin welcome kahin bol e. The first 41 Chandel Chavang Sport 2020 hi committee ho thalhengin, tunia chilaiya program a hung kimangcha ding jouse nabonchauvin lemna kahin nei e. Hiche sport hi hile Sehao kiti, Chandel District, Khengjoi Block muna um ahin, mipite ho jouse chukit jongle Chandel District a khu jat chom jat chom tamtah hi akisukhom in ahile anom lheh jingin, kimanchahna ho football ahin, volley ahin, ipi ipi hijongle thil jouse akikim in, amun amun a camp akisa in, mipite ho jouse nom asa lheh jing ahile, thanop um lheh jingin, hijeh chun nangho nung navet nom diu katahsan in, ana vekhom pei ngal u hite. Amani hi mi poimo tah, tu chunga the first 41 Chandel Chavang Golsi Sport cha hi, amani hi committee hin, ama hi committee chairman, ama hi vice chairman hin, ipi na hijongle ama teni a kona self own introduction chu ana ngailhau hite. Hepa masapen in namin le nakho min aban le tu chunga napanmun ho neokhat jong highlight nahin bolpeh uvo. Pame. Kei hile kamin Tongpao Haokip, Olsam kal kahi. Kakum hile kum 40 kahi tan. Tu kum, tu chung Chavang Sport na hi, tu le tua hi, chi Chavang Sport na hi chairman kahi. Chu kan to he. Kamin Lingset le Mangkhopao Haokip kahin. Tu chunga hi committee hi Samuel Haokip kahi. Kila katoh mun hile the first 41 Chandel Chavang Sport a dinga vice chairman kahi. Kakipah e. Ahile kahin doh nom khat jong chu ahile, tu chunga hi mi ahung kikhom doh mong mong hi ijat hi a, aban le volley hen lang football lang hijongle team hi ijat ijat kisuto am? Tu chunga dinga hi football hile team 36 ahin. Men's volleyball hile 20 ahin, girls volleyball a 20. Mi hi ahung kikhom doh hile secretary report dungjuiya kon mi 1500 tobang kikhom doh e ti chu kan hetsah e. Ahile kipah um lheh jing chu chu hile, a success mama jing in ahile hepa. Hiche sport chu tu chunga Chavang Golsi Sport kibol hi akum sea hi bol jom dinga nagot uvam ahilou le tu kuma hi ngah ding tobanga nagel uvam? Tu le tu lunggel a hi ache pei dinga, akum kuma upgrade bol a. Tekah khat na tu kuma hi football prize hi 70,000 le, khovei 1 lakh ahi ta khu akum kuma hi upgrade bol a chepi jom ding ti chu lamkai hon tu le tua lunggel kinei e ti chu kan hetsah e. Kipah um lheh jingin pa teni toh kihoulimna u chu hichan chun ana ngau hitin, kipah um lheh jingin. Hung machal jing nang, tuin abanin ana chal kit u hite. Kipah um lheh jingin, injo chun a committee chairman, vice chairman te kihoulimna nei tauvin, tua hi chilai kaumna mun hile referee board ho hin, tu chung sport cha a vaihom tu thil jousea amaho umlou hile chun games, ipi games jongle chelha theilou ni chan um hoi. Poimo lheh jing uvin tu chung Chavang Sport cha dinga hi, tua kahin houlimpi ding hi ama hi, amin ho jong seidang kating ama seisah tau, namin le nakho min nahin seipeh uvo. Kamin chu hile Lunkhong hin, kakhomin chu hile Lungngel, Churachandpur District. Ahile kipah um lheh jing le tu chung Chavang Sport cha chilai referee a napan hi player ho hi ipi ti sei ding ham, hahsa am ahilou le ipi ti am, kati chu referee vaihop ji dan hi na, ipi ti am, tough am ahilou le nom am hin seipeh uvo. Gincha sangin tu chung Chavang Sport player ho hi referee ho jong aja thei uvin, anom e ti ding mai, ei mai. Ahile kipah um lheh jing le na enjoy hinam tu chung chai referee a nahung pan hi? Enjoy lang hi, ahile keiho referee a dingin aum thei behseh pon, ajeh chu sun le akilhei ahile kilal in, jan le night program aum vangin deibang tah in akijao thei jui pon, ajeh chu enjoy lang hi keiho dingin neokhat vat jep kasai. Ahile tu chung hi Chavang Sport chu nangma expect lhung hinam ahilou le ipi ti am? Kagin, ka expect sangin jong nom kasa ne, lolhing kasai. Pam le jing nang a lolhing in ati la lolhing mong mong tante. Ahi jong le la kipa umin i kihoulimna hichan hi na chai hite o. An to na bul hu hi zing ta he. Ate a kham gel tha hi khel na tha. Vetnom um ta volley hi court ni ta umin, chilanga pen hile numei lang ho hi in, chilanga hile pasal ho hi in, vetnom um lheh jingin, kichep hui lunglhai um lheh jingin. Amaho hi tuchung a ring a volleyball referee board ho ahiuvin. Kei le Thangkhanlen Mate. Kei kahi le David Saimila Tongsai kahi. Okay. M Haokip kahi. Kei Pauneo Mate. Kilung khan na ko ni lo so sing he. Committee ho jouse hen nang artist jong le invited a special guest ho jouse lai hi aneh la chau kisem hin jong le la, hepa, amasa pen i, ipi nahi jong le na min hin seipeh in ta di o. Kei hi Sunlet Koksai. Angosat Haokip. Ahile hepa kipa um lheh jingin tuchung kimanchah ni nang ni umlou hile chun committee hi nang special guest ho jong le aneh diu hi umlou di ni jong le na pon thoma hin le kipa um lheh jingin, tuchung chilai a Sehao khopi a hitobanga sport chung kibol te ho hi ichan a ipi ti seidam, na kipapi hinam neo khat hin seipeh. Kei ka kipa mong mong e tuchung Sehao. Tabang siko he o, kipa um lheh jingin, amaho ang khop jala. Kin jang bu ko, ne ko hun the he. Ni nge nge kei jong ka kipa e. Hiche tabang sport kibol hi Sehao khu na. Kamu lou nunga, gollhang jong kamu kha e. U le nao, sopi sanggam, naote ho, chate ho, kamu kha na le. Kalung ahang mama jingin. Achu ba hin ka kipana thu. Oi, kei ni sep lou lou. Kaphong e. Tua chilai in maiya kopna mun hile hiche Chavang Sports kibol mun hiche khu Sehao inpi te in mun ahi e. Tua imu hi hiche hi gapthang ahin. Che sagop gamsa ho, kiha ho hi e. Cho hi bal me hilou le an kamchang pah lai lha jong la tia tui hi e. Tua che hi le. Tapkong. Ko la tua hi mu kisong he ni lha en dinga. Bana chilanga tua imu hile khangphei chilai hi koi tabang alal hilou le jan kina ding neilou hilou lupna sang nom jo he hiche hi first class hi e khangphei hi. Adeh a sat lai a ikijam a, hui hung nung jen jen khu, imut anom a nom ahi. Isei ma bang in tun aban ban in kachal vin tua hiche lai a kadinna mun amasa pen hile KYC khopi jang ho amaho camp hi in. Ama hile khu hausapi hin, ipi nei jong le ama kona ipi tabang kamcheng ho ija nom vam ahile. Tunia chilai na kimanchah ho hi aneo khat a, anop dan hi nang ipi lam bang jong le nei hin seipeh thei diu ham, nomna sah dan, na kimanchah dan te ho. Kipa umin, Thethem hin. Keiho hi tuchung kahung kalson ho hi, team na adang dang chu kahe pon ka team ho hi, aita kakichep dan kalung hai vin na, kaum nau camp kalhun nau jong hi, anom kasah vin. Bon ja kalung hei so vin, tuchung kipa louna kachang kanei pouve. Adeh deh, nangho chunga kakipa cheh kit e. Kipa umin ahile, team hi volley and football ania nabol ham le? Ani tah kabol. Le tuchan a dinga hi ichan chan nalhun tauvam? Tuchan a hin numei ho hi team ni kading vin na. Khat khat kajo vin, kihoi ve kha kapo vin. Pate ma ve kha ajo vin. Hichu ahi. Football langa la? Football hi ve kha kapo ta. Hichan hin kihoulimna nachai hitin, thilou sea best of luck kahin bol e, ole. Thank you na. Ume. Ele tuin first camping khopi jang mun chu ichai tauvin tun abana, ana chal kit hite. Amaho amaho khu chi in, camp akisah uvin, alhung uvin, neh le chah jong chilai mun a kibol dan soh kei uvin, vetnom um lheh jingin, hijeh chun miho umna camp chu khat khat in, ana vil u hite. Tua chilai kadinna hile, camp masapen kahin chut diu hin hiche a khomin hile, Hingsi, Hingsi ho camp hi in, neokhat vat lhahna nanei u hite. Hingsi ho kahiuvin, tua hi volleyball, Match ka nei diu hin ka kikhut lai tau hi. A kipa no, a nop dan ho sei nei le thanop um lheh jingin, hiche camp mun hi hile, a khumi ho, a khu min ka ti tau te na. Ipi le ti te he nu na khu chu? Vungsang Lip ahi e chi a. Hoilang gamkai ham? Kolomulcham lang na. Khuti le gamla pi tah nungin nahung pon tho lheh jing uvin. Tua he nun mei an ti di hin. Camp tua bana lai kahung dinna mun hi hile Chahkap ha, Sachi lang Chahkap khu ho hi in. No hala bol na pe lo ang. Ale ichan chan na geu ta? Good luck, aban nung hoi tan in bol va na. Pi me me na ni aji va ma kipat nia pan in sei vo. Chong chu mi tam ta im le mai pung dong chu sa ta bang he na. Amaho jong hi nunga gol hong ai volley kichim vin nop asa lheh jing uvin. Amaho hi aphat mo le jing ni kho kichimna ding va hi a coaching hi lo le rehearsal kijilna aneo jong hi mei thei in tin. Tua ka lutna ding mun hi le Lungja te camp ahi in ana vet hakit u hite. Interaction aban le camp visit aban ban in ing chal vin tua ka to na hi gari hin het vam. Kol lang gari seng ke hat na hat ni chani. Mi tam ta ta kipu ji u ban le side side a jong an chang bag jan um khat het nu ban le whole family jong kipu ki joi vang hat na hal he chi. Ban ban in chal vin tua kom nu mun hi le ke mul num ho hi vin amo hi ti ki man cha va hoi lai mu va hoi lai an hun ham ti chu vet ha na ha na neu hi te. Tuchung Chavang Sport cha dinga, kichim dinga, a kihut jing lai u ahi. Kipah um lheh jingin tua ka koma hung ding gulhang mel hoi ta apa hi, amin le akhumin ana dong ta diu te. Kei hi le kamin chu Hominthang Haokip, kakhumin chu Awesome Tal. Ahile kipah um lheh jingin ahile, tua hi play hi next play ni u ham ahi aban le, hin sei nang chukit jong le, nahung kichimna chan va hi veljat na jo va, veljat na jo la lo ham nang hin sei pi pei pei vo. Next play chu ka hiu vin, chuta le, ka kichimna sung u hi match khat bou ka na nei vin, chu ka kidraw na lai ve. Jong le kipah um in hoi tan in bol vin nang na every game chu best of lucks ka hin bol ve. Ole, kipah um e. Kilungtona tua ni lo, so sing he. Camp tua chilai ka dinna mun hi le Khengjoite camp ahi in. Tua bana chilai camp ka hung dinna mun hi le Sekja khu hi in, chilai ding ho hi le khu ho chilai camp a hung kimangcha ho, mi pontho tah tah, mi fel ngan chang hin, ahile ne le cha ho hi la, na ho na hun na. Na pontho ve, pi me me na ki hun na mo. Tuin abana chilai camp ka umna mun ahi le Tolbung khopi. Mo kimanchah dan a nom lheh jingin, tua camp hi Tujang ho camp ahi in, amo camp hi kitup chat in, itobang in hoinun nam he nang dapna um jong le mo in athuh lou diu he. Hijeh chun a camp sung hi ana vet hau hi tun chukit jong le, i camp sung i lut masang vin chilai nam ho Tujang inpi pa jong ading in, chukit jong le ADC pa ahi in, ipi le jong le hepu kihoulimna neo khat ana nei hitin. Kei kamin Limkhojam Haokip, Tujang haosa pa, chule ADC member, 24 Tolbung a kahi. Kipah um lheh jingin ahile tuchung hiche Chavang Golsi Sports kibolna hi na lunglhai hinam, na lung alhai na ho, chukit jong le committee ho chung hi nang akoi chung hi jong le. Ka lung alhai. Nom kasa in, Chavang Kut la kibol tho tapon. Chavang Kut khel a khantouna, Chavang Sport tia in gon doh hi. Committee ho ti jeng le hom na. Amaho hi ka pachat mama in. Asum le pai podoh jeng uva. Hitobang a lunglut tah a hitobang khantouna in bol u hi ka gel a kahi le. Ka kipah mama in, amaho chunga kipa thu seijou lou kahin phongin ahi. Chule club jong tampi hung kalson. Mun tina gam tina gamla na jong hung kalson uvin. Thanom tah in ana kichem uvin ahile. Igam sung u hi, ijat ham khat in, anom chom in sports lama jong ikhangtou uvin, mukha lou lou, nungah gollhang, nupi upa hung kimuto thei in. Ihettouna tamtah jong um thei in. Khantouna tamtah hung kimu lhon ahile. Nom kasa in, pha kasa in, hiche khantouna phatah ahi tin kagel in ahi. Tua bana jong hin camp mun khat kache kit uvin, chulai jong hi vangset um tah in koima ana um pouvin, ipi kho hi kihelou mi khat bang a imu in. Kipa um lheh jingin tua chulai camp ka kachena mun hile Lonpi te camp ahin. Mi jong atam lheh jing uvin, amaho lolhing lheh uvin, gollhang melhoi tah tah, gollhang that tah tah jong tamtah umin, hiche media a ana ve nungah hon ana kivet u. Amaho hile Memorial Team mina hung kalsong ahiuvin, hiche abolna pau hile Paominthang Memorial Team, PMTFC akitiuvin, motto chu hile We Won't Back Down. Chulai ka kachena mun hile Lonpi te camp mun ahin, ipi hijongle hiche amaho ipi, coach ti diham, manager pau. Ipi hijongle manager pa hi akhomin le amin ana dong masau hite. Kei hile kakho Lonpi ahin. Tuchung sports a dinga bol a hi manager dan a kaum ahin. Kamin hile Jamvum ahin. Kipa um lheh jingin, ahi tia anom khalou hijongle, tuchung Sehao Sports lamkaipi po hon, adeh dia eiho Chandel 41 sunga ana gon u hi. Hiche lamchang hi kilah in. Ana lem tasa, achesa, Paominthang geldohna jal in. Aloi chengin, pan kham kham in pan kilah in. Tuchunga hi team ni kon kisem uva tahi, hung u hi. Ta tuchan in hin akiche jom jingin. Goal jona jong akinei jingin ahile. Kakipah uvin. Hitabanga organizing committee hung hung kakipah uvin, chule media hung ho jong. Koima bol kha lou, ana kikha lou, ana bol lou toh kilou uvin, kipah uvin. Pathen in eipui jing uvin tin. Pathen in chonset tante kakipah e. Ahile kipa um lheh jingin ahile tuchung mong mong hi Tortora hi mi ijat mong mong na hung kigot u ham? Keiho hi player hi, active player ho hile 25 bep kahiuvin na. Ahile adang dang mun ho chapang jong hung uvin. Hung kalson mong mong hi 30 lang kalhing tauvin. Aniseh in kakibe jing uvin, tua hi 40, 35 lang kahi tauvin. Atam loi vang kei ve, tuchung a dinga hi. Ahile kipa um lheh jing, hung lolhing jing uvin, amaban jong hung machal jing uvin tin best of lucks kahin bol uve, le kipa um lheh jing e. Camp ban nei chan hin tol hauvin, tua camp kachena mun, kaumna mun hile Laijang te camp ahin, amaho hi. Ngai poi ko, ko khat lai ko. Ahile aban ban in hung chal uvin, a camp ho jong anop thei lheh jingin, hiche bou hi, hiche hi bou hita, Chavang Sports kiti. Tua bana camp kahung chena mun diu hile iti tam. New Songjang, chulai mun hi, amaho hi ipi ti kimanchah uva, ipi ti kivaihop ham ti chu vetlhahna ana nei kit u hite. Hiche tua camp kachena mun hile Lamphei te camp ahin, amaho hi. Kei kamin Lalboi ahin na, Lamphei ho kahi. Ahile tuchung Chavang Sports a hi nalung lhai hinam, nopna sah dan ho neokhat nahin seipeh uvo. Tuchung Chavang Sports hile nom kasah to, ajeh chu nangho cheng cheng tile artist neo neo dang dang ho hung jin nom kasah e. Committee ho chunga jong lentah a kipa thu kasei e. Ahile nangho Lamphei te le tuchan a dinga hi ichan chan nagei tah vang? Tuchan a hi football, volleyball kha veve ka, kakichem uve, anya ka lose nalai. Hijongle lose jongle lungneo lou ding, aban ban a jong a chance um nalai na. Hung vangpha uvin lang, ahijongle la hichan hin ana chai u hitin, maban a jong keima side a kona best of luck kahin bol uve. Lai mun hi Chalang ho camp ahi. Chalang te camp. Chalang, Chalang, NMT Chalang ho. Nau, nai hung tong. Lai mun hi T. Phaicham te camp ahi, T. Phaicham. Game ahi. T. Phaicham, pe ding a kisa lai tau e. Silang Ilang ke ta mo. Ai, ke na no so. Ai, ke hung ta photo mo, photo mo. Photo mo. Hai, ke ta mo. Hai, ke ta mo. Hai, ke ta mo. Amaze pau he. Okay. Lai mun hi Lungsa te game ahi. Lungsa. Football pe ding a kisa. Kisa chai sa, ready sa mo. Oh, second match na. Lai game hi an Gamnom te game ahi. Kungkang Mulpi te game ahi. Mo hi an hun ho. Ai ve lang ve ba. Lai game hi Selon te game ahi. Tuchunga hi Chandel District Chavang Sports ati va hi kho khojong hi, club minau kar so kei ve. Chunga hi, kan ke lai tau hi. Chil chap na kho hin, koima cha la ngai lo na. Sports ai ka chi te mo la. Kei mo chil chap, ka ki chip chip hi ngoi sports ai. Ka mei, an hon na lo na. Mei, an hon sa ngai lo. Kei mo nan ka kyun mai ta chu kusal kin na lo na. Ka bo liu chu ki lung to ta ka bo mai wa ka ki phun ji tho na. Lai hi Horsamtan te game ahi. Lai mun hi Hamron te game ahi. Nom nasa na ba mo? Nom nasa na ba mo? Tuchung sports nom nasa na ba mo, langa ho? Tal de jing nom e. Mane pu ma hi. Okay. Ai, dai na pa. Yeah. Lai game hi tu hung o game ahi. Volleyball a dia warm up bol lai tau e. Volleyball a dia. Volleyball match a dia ki hung o he. Lai game hi, ai, lung ve ho game ahi. Albi game. Albi poso. Lai game tau e. Chi hi nom lheh jingin amun amun a kem a, anunga gollhang ho volley a kichem uvin, thanop umin lunglhai thei jong aume, adia hichi tabang hin gongdohtu committee ho chunga jong avelin, keima in AC Media mangchan kipa thu kahin phong e. Kipah lheh jingin tuni hun kimanchahna sung uva game ho hin, chukit le referee board ho hin, committee ho hin kihoulimna jat jat hin velha tauvin, le thanop um lheh jingin tuni keima anchor Marina Tinkhanthim Haokip in tuni i kimanchahna te ho hi hichan hin khumkhana ana nei kating, mipite jouse nabonchauvin mangpha.